कुछ कुछ होथे रे। दीपक। हाँ, रोशनी। मोला ना हमेशा एक ही बात के चिंता सताए ला लगथे दीपक। का बात की जी? दीपक, आखिर कब तक हमन अइसे छुप छुप के मिलत रहबो दीपक? एक ना एक दिन ए समाज वाले ला, ए बस्ती के, तोर माँ बाप, मोर माँ ला, ए हमर प्यार के बारे में पता चलबेच करही दीपक। हाँ। अउ ते तो जानत हस, ओमन कभी हमन ला एक दूसरे के नइ होन दे दीपक। अउ मैं तो तोर बिना एक पल भी नइ रह सकों दीपक। रोशनी, त का तोला इही बात की चिंता सता जाथे? हाँ दीपक। अरे, एकर उपाय तो मैं सोच के रखे हंव। सोच के रखे हस? हाँ रोशनी, एकर उपाय हे। कल ते एक काम करबे, कल ठीक 10 बजे एक गुरूर के बस स्टैंड में ते मोर इंतजार करबे। काबर? काबर? काबर के हमन वहां से कहाँ चले जाबो, सीधा रायपुर शहर। उहाँ जाके का करबो? उहाँ जाके तुमन दोनों कोई झिल्ली बिनहू, अउ का करहू? नहीं रे पागल, वहां जाके ना दुग्धाधारी मंदिर में सुग्घर अकन जयमाला शादी कर लेबो रोशनी। फेर देख रोशनी, ये दुनिया के कोन ताकत हे जे हम दोनों ला एक होए से अलग कर सके। ते सच में कहत हस दीपक? हाँ रोशनी, मैं सच कहीं धोखा तो नहीं देबे? रोशनी, मैं तोर से वादा करे हंव अउ वादा करके कभू धोखा नहीं देंव। कल ठीक 10 बजे एक गुरूर के बस स्टैंड में मैं तोर इंतजार करहूँ। ठीक है रोशनी। बाय बाय दीपक। टाटा रोशनी। हाँ, महके मोगरा छत्तीसगढ़ी नाचा पार्टी ग्राम खुंदनी, पैड वादक भाई हमर राकेश सोनभद्र की ओर से 100 रुपए की सम्मान राशि प्राप्त हुए। साथ ही खिलावन साहू 10 रुपया, शंकर साहू 10 रुपए की सम्मान राशि प्राप्त हुए। हमारे गोपाल बलराम छत्तीसगढ़ी नाचा पार्टी की ओर से तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। ले रे खेत, एक एठा जन्म दवाई छीते बर आहूँ ना, तभे आहूँ दादा, तलगस ले हमो जात हन। दादा, तोला देख के जाने तमन्ना, तोला देख के जाने तमन्ना, मोरी दिल मा कुछ कुछ होथे, मोरी दिल मा कुछ कुछ होथे। मोहनी सूरतिया तोरे मोला दीवाना बना, धड़कन सही मोरे दिल मा तोरे मया समाए। छोटू! मया तोर सत्यानाश होए ते। रंग रंग के गीत गा लेथस भाई। एक से एक। त कहाँ सुने गा? घर में। बजत कहाँ रहिसे? गाँव में। माइक होही भैया। ओ, पोंगा रेडियो, दादा, पोंगा रेडियो। तब से कहाँ जात हस? ये खेत ले वो खेत। ले ठीक हे भाई, महूँ घर जात हवं। ले जा त। हाँ। बिन पानी मछली का तड़पाओ सनम, कमाया के तरोगे लगाए, एको घड़ी तोला नहीं देखा सनम, चिउरा मोरे अकुलाए। छोटू! उड़ेस तो हूँ जात रहा बेबी। रंग रंग के घलो गीत गा लेथस गा। तोर दिमाग भ्रष्ट खा जी हे अभी। तब का का सुने भाई? अउ सुनबे? सुना ना भैया। तोर का नाम हे? का नाम हे कहिसे? दीपक। तोर का नाम हे? का नाम हे कहिसे? रोशनी। वइसनो कहाय भैया? कैसेट कहाय न भैया। अच्छा, कैसेट कहाय। हाँ। ते बनबे राजा, हाँ। अउ मैं बनूंगी तेरी रानी। वाह, वइसनो कहाय भैया? कैसेट कहाय न भैया। अच्छा, कैसेट कहाय। तब का कहाय छोटू? काली 10 बजे। हाँ। ते गुरूर के मोटर स्टेशन में आ जाबे। हाँ। तहाँ रायपुर जाबो अउ दुग्धाधारी मंदिर में जयमाला शादी करबोन कहा। वाह, वइसनो कहाय भैया? कैसेट कहाय न भैया। छोटू, मैं जान रहेंव भाई। हाँ। ते हमार प्रेम कहानी कोई जगह छुप के देखत रहेस भैया। छोटू। का हे? मैं तोर पाँव परत हंव भाई। त मैं का करत हों मोर भाई? भैया, ये बात ला ना बाबूजी कर मत बताबे। हाँ, नइ बतांव, नइ बतांव। नहीं बतास ना? हाँ, हाँ। त मैं जाऊँ? ले जा। हाँ। मैं बताऊँ? छोटू, ये छोटू, छोटू भैया। छोटू, जब मैं शहर गे रहेंव भाई। हाँ। त ते मोला लाए बर गे रहे। हाँ, हाँ। त ते मोला पैसा मांगे रहे। तहन ते पइसा दे रहे, तहन गुरूर के भट्ठी में सोले के एसबीआई पीए, ते कपड़ा म गंदा कर परे रहे। तिही चेक तरिया ल तिही ला कांचे हा। नहीं छोटू, ते मोला ओ दिन एक पउवा के पइसा मांगे रहे भाई। हाँ। आज ना मैं तोला दू पउवा के पइसा दूं भइया। तीन पउवा। कइसे? पहिली वाला एक अउ अभी वाला दो। अरे यार, पहिली वाला एक, अभी वाला एक, दोनों मिला के दो तो होइसे का? त फेर में, हाँ। ए छोटू, ते भले दू के जगह चार पउवा ले ले भाई। हाँ। मगर ए बात ला ना बाबूजी कर मत बता भइया। हाँ, नइ बतांव, नइ बतांव। नइ बतास ना? हाँ। त मैं जांव? लेकिन धोखा नइ होना चाहिए भाई। धोखा नइ होय भाई। घर में आ अउ पइसा ले। ले जात हंव। हाँ। ते जात हस दीपक बाबू? जात हंव भाई। मैं तो नइ देखंव त कइसे भांय भांय लागथे। उही दे ना यार। जल्दी आ जाबे। कहाँ? गुरूर के मोटर स्टेशन में। तहाँ रायपुर जाबो। हाँ। अउ दोनों कोई जाके दुग्धाधारी मंदिर में जयमाला शादी कर लेबो। वाह, ए शादी करइया। ए दीपक। का होगे भाई? जात हस? जात हंव भइया। जल्दी आ जाना डार्लिंग। तहूं कुछ के कुछ बोलत रहत हस का? हम तो नइ देखन ते कइसे भांय भांय सांय सांय लगथे हो। तोर कर रे ना जी। दीपक। का होगे भाई? I love you. ओहो, अइसन बोलथस ते कुछ लगथे, नइ लगे गा? लगथे तभे त आई लव यू कहत हंव का। त मोला कबे जी? त तोला नइ कहंव, कइसे डोकरा ल कहंव जी? हट यार। ए दीपक। का होगे भाई? जात हस? जात हंव भइया। झन जा ना राजा। ओ भइया। हाय अल्लाह, गुड़ खा के मर जावां। दीपक। का होगे यार? आई लव रा तेरी प्यार में, आई लव रा तेरी प्यार में, मैं लबरी हो गई, सरी मंझनिया घाम में। कइसे होगे? हल्का से कबरी हो गई। वाह रे कबरी वाला। जतिक बेर के आहूं ततिक बेर के बनाथस मोला उल्लू। जतिक बेर के आहूं ततिक बेर के बनाथस मोला उल्लू। एकरे सेती खाथंव दीपक बाबू। काला? मैं बाबा जी के ठुल्लू। ते घर में आ, जतना खाबे ना तेला खवाथंव मैं। तीन चार पाकिट देबे। हाँ, ते घर में ताले ले। त जात हस जी? जात हंव भाई। ले जात हस। हाँ। अई। तो उही दे ना यार। त मैं तभी तोरेच भर कहंव मोर बाप। अच्छा, मोला नइ कहत हस। ते जान यार। ले जात हंव भाई। कबर आथे मोला। ते मोला जान देबे, नइ देस भइया? ते कइसे मैं बुलात हंव आ कहिके? अच्छा, मोला नइ कहत हस। ते जान यार। ले जात हंव भाई। कबर आथे मोला राजा रे। ए दीपक। का होगे यार? टाटा। हट यार। बाय बाय दीपक। हट। अरे तोर सुरता का। ए सुखिया, बाहर निकल। कोन गुड़िया? करम ह फूट गे सुखिया, भाग ह खुल गे वो। काय करम ह फूट गे अउ भाग ह खुल गे कथस गा? फूटही तब तो खुलही सुखिया। बात ह काय तेला बने बने बता। तोर टूरी। का होगे मोर टूरी ह? अउ दाऊ के टूरा। हाँ। एमा रायपुर जवइया हे अउ दूधाधारी मंदिर में जयमाला शादी करइया हे। ते ह सोच समझ के गोठिया दरोगा। कइसे, मैं पी खा गोठियाहूं या? त ते ह मोर करा, मोर घर के गोठ ला मोर जगा करबे कर गा। त तुम्हर घर के गोठ ला तुम्हर घर नइ गोठियाहूं, त कइसे परोसी घर जाके गोठियाहूं त? त हमर घर के गोठ गोठियाथस ते कोन होथस गा? मैं दरोगा होथंव या। हाँ, दरोगा हस ते कोनो होवस। हाँ। अगर बात ह सही हे, तब तो ठीक हे। अच्छा। अउ कहूं बात ह झूठ होइस ना, त बारह बजाहूं मैं। अब ए बात ह कोई सत्य होगे, ते 12 दूने 24 बजाहूं मैं। हाँ, काकर 12 बजथे, काकर 24 बजथे, अभी मोर बेटी ला तो तोला पता चल जाही। ले बला, बला, बला। रोशनी, ए रोशनी। का होगे माँ? कहाँ गे रहे टूरी ते? मोबाइल, बारी डहर तो बइठे रहे हंव। त ते बारी में का करत रहे? मोबाइल में बात करत रहे। हाँ, ते रात दिन मोबाइल में खुसरे रहा टूरी, रात दिन मोबाइल में खुसरे रहा। मैं तोला पूछथंव या, ए हमर घर में कोन आथे, कोन जाथे, तोला कोनो चेत रहिथे? कोन आथे माँ वो? जा देखबे, जा। मस्त जवानी तेरी मुझको पागल कर गई रे। मस्त जवानी तेरी मुझको का दरोगा? तार अलकरहा उरा दुरा कोचाकती हो। का होगे? अई तोला देख के जानेंव तमन्ना, अई तोला देख के जानेंव तमन्ना, मोरी दिल मा कुछ कुछ होथे रे। ए डिग डिगा, डिग डिगा, ओ डिगा, डिगा, डिगा। डिगा खेला वो सब माई पिला। ए देख, डिगा, डिगा, ओ डिगा, डिगा, डिगा। डिगा खेला वो सब माई पिला। ले न, बोल ना या। अभी त मारवा चटर चटर गोठियात रहे। हाँ, दरोगा बोलत हे तेकर जवाब दे ना रे टूरी। हाँ, एकर मुंह सिला गे अब सूजी सूत में। अभी त मारा त सुआ कस बासत रहेस। कइसे तोर मुंह चपट के बंधा गे? अब कोंदी पर गे? आज तोला छोटे ले बड़े करेंव, पढ़ाय लिखाय, इही दिन ला देखाय के कहिके रे? तोर दाई के नाक ला जाके ले कटवा दे रे बेसरा। इला कन्हो जानतेंव त तो रोनाल पारा खेत डाल लेते अउ अगरते तोला रे टूरी। नहीं माँ। अइसने मारथे, मोटियारी लइका ला अइसने फटाफट मारथे? तेरे माँ को प्रणाम करूं मैं। लइका मार के मारे दंदर के बइठ गे। अउ ये दे उठ गे। सुखिया, मारे में काम नइ जमे बहिनी। त? सोचे में काम ह जमथे। हमर तो बुद्धिच काम नइ करत दरोगा। ते दाऊ जी कर जाबे। हाँ। अउ तोर झोली ला फइलाबे। हाँ। अउ कबे, हाँ। दाऊ जी, मोर बेटी अउ तोर बेटा के गोठ ह नदिया नरवा तरिया डबरी होवत हे दाऊ जी। मोर बेटी ला तुंहर घर के बहू बना के रख ले दाऊ जी। इंकर के बात इंकरे रहि जाय दाऊ जी। ये गरीबिन ह तोर कर झोली फइला के भीख मांगत हे दाऊ जी। मोर बेटी ला तोर बहू बना के रख ले दाऊ जी, रख ले दाऊ जी, रख ले दाऊ जी। अइसे कबे, भाग ली? कस दरोगा, ओ दाऊ हमर बात ला मानही गा? तोर बात ला सुखिया? हाँ। दाऊ जी जरूर मानही वो। एक काम कर। कइसे? संघरा जाबो, दाऊ जी जान डरही। जान डरही का? ये कले में अघवात हो, ते पछ लग गया। ले। ये लक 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 करा थे दाई, तोर दोनों नैना वो तो लक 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 करा थे दाई, तोर दोनों नैना वो तो गजब। गजब फूले दाई, गजब फूले, ओ गजब फूले दाई, गजब फूले। गजब फूले दाई, गजब फूले, ओ गजब फूले दाई, गजब फूले। गजब फूले दाई, गजब फूले, ओ गजब फूले दाई, गजब फूले। गजब फूले दाई, गजब फूले, ओ गजब फूले दाई, गजब फूले। तोर दोनों। वाह, दरोगा, कहाँ ले आथस, भारी खुश हस रे? ये खेत देख के आत हों दाऊ जी। अरे, का हाल चाल हे खेत डहर? वो खेत के हाल चाल मत पूछ। कैसे रे? वो धान में पूरा बीमारी झपा गे। अरे, जब तोला नजरे नजर में देखत रहा कहाथों, तोर रहात ले बीमारी झपाही रे? देखे में कोई कमी नहीं चलाथे दाऊ जी। हाँ, वहीच ला कहाथों। हाँ। जरूरत पड़ी, दू चार झन बनिहार लेके तत्काल दवा दे तो। अभी दू झन बनिहार चलाथे। ऐसे ना? एक झन टूरी है, हाँ। अउ एक झन टूरा है। कोई बात नहीं, काम होना चाहिए। काम तो बरोबर चलाथे दाऊ जी। अच्छा, अच्छा, वो अच्छा। खेत कोती जाबे त घर आए के मने नहीं करे मोर। ऐसे ना? हाँ। अच्छा, बढ़िया। ए दाऊ जी मन नहीं हो का? अरे, काकर आवाज? काकर आवाज? अउ दरवाजा में देख ना, जाके देख ना। दरवाजा के आवाज? कौन? श्रीमती सुखिया के आवाज काय? दरोगा। हाँ। दाऊ मन घर में नइये का? वो घर में हवे। जा न, कही देबे, सुखिया है कहिके। त हर दिन आते जाते रथस सुखिया। कैसे दिनभर तुम्हर दोनों के एक में बलैया लगे लगे रहंव। चल दाऊ भीतरी में हे, चल। का रे दरोगा? भीतरे हो। कौन? सुखिया का रे? सुखिया है दाऊ, सुखिया। अरे, ए सुखिया। हाँ दाऊ जी। अरे, आन दिन तो मस्त तोर काम के बेर हाँसत गोठियाथस, आज कैसे एकदम उदास दिखथस? कैसे कांखे बउक के गोठियाथस वो? अरे, तबियत ठीक है कि नहीं है? मितानिन मन ला बुलाए ल लागी का? काबर? ये ले 102 म गुरुर के हॉस्पिटल ले आतेन। वाह रे, हॉस्पिटल ले जइहा। अरे, बस्ती में तोला कोनो कहीं कही दिस का सुखिया? दाऊ के रहात ले। अरे, कोनो कहीं कही दिस होही, बुला लेते मोला। बेचारा अपन स्कूटी धर के आ जातिस। दाऊ जी, अतेक बड़ बस्ती में तुम्हर राहत ले मोला कोन ह काय कही दाऊ जी? त ऐसे का हो गे? फेर गोठियाहूँ कहाथंव, लेकिन मोर मुंह कोती ले गोठ नी निकलत हे दाऊ। देख दादा रे दरोगा। चटर चटर गोठियातेच हस वो सुखिया। अब मुंह डहर ले गोठ नी निकले कहत हस। गोठियात हस ते मुंह डहर ले गोठियात हस का, ते अउ कहूँ कोती ले बनथे? अरे बोल ना सुखिया, बोल ना वो। अरे मेन पॉइंट ला बोल ना, मेन पॉइंट ला वो। दाऊ जी, हाँ। तुहर बेटा अउ मोर बेटी के गोठ ह तरिया नंदिया खेत खार म होवत हे दाऊ जी। अरे। ते मोर बेटी ला तुहर घर के बहू बना के रख लेते दाऊ जी। ई कर के बात ह, ई कर रही जतिस दाऊ जी। ए गरीबिन ह तुहर जगह झोली फैला के भीख मांगत हे दाऊ जी। ए गरीबिन के बेटी ला तुहर बहू बना लेते कहत हे दाऊ जी। ये दे, ओकरे बर डर रहाथे सुखिया। दाऊ जी मान गे बेचारा। अरे चुप। दरोगा। मालिक। देख सुखिया हमर सामने कतिक सुंदर बात बोलथे रे। आनंद आ गे दाऊ जी। एक झन हमर लड़का, हाँ, हाँ, हाँ। अउ चाहे त हम अपन लड़का के शादी करबो, 5 से 10 लाख रुपया अरे खर्चा कइयो लाख उड़क जाही गा। आज फोकट में हमला घर बइठे बहू मिलत हे रे दरोगा। तेकर सेती राख ले कथों दाऊ जी। हाँ, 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 हाँ। मोला विश्वास हे दाऊ जी कि तुमन मोर बात ला मानहू कहिके। दाऊ जी ह तोर बात ला नइ मानही सुखिया, त अउ काकर बात ला मानही, न गा? सुखिया! काकर सामने बात बोलथस? अउ बात बोले के पहिली सोचे कब नहीं कि दाऊ के सामने कइसे बात बोलों? मार बढ़ चढ़ के गोठियाथस। अरे लइका जात, कोई रस्ता बाट में हंसी दिल्लगी होगिस होही। का तोर बेटी ल बहू बना के रख ली? सुखिया गतर के। सपना देखथस का सुखिया? रात भर। तोला भीख चाहिए ना? तोला भीख चाहिए ना? एती आ। ये तरफ आ। बुला रे। बला दाऊ। बुला ना गा। ते बला ना गा। अरे बुला ना रे। मैं बलाथों, मैं बलाथों, मैं बलाथों। मोर चश्मा फेंक के रख देते हैं। ये दे, अइसने आँखी मुंदाए रथे एक तो। बुला, बुला। हाँ। एती आ, अउ गारी खवाथस। तोला भीख चाहिए, फैला तोर झोली। बने चाकर के फैला। अउ धर ए 2 लाख रुपया। हाँ। अउ कान खोल के सुन ले सुखिया। अउ आँखी म पइसा ल बने देख ले सुखिया। अउ कइसनो हो तोर कलमुही टूरी। हाँ। एकर सकल मोला सुबह तक के गांव में नइ दिखना चाहिए। दिख गे त दाऊ बड़ा खतरनाक आदमी हे। अरे मान गेंव त दधीची अव रे दरोगा। हाँ। अपन कलेजा खवा देहूँ। हाँ, ये गांव म कइयो झन ला खवाए हे बिचारा ह। अउ भड़क गे त। दाऊ जी। परसुराम रे दरोगा, परसुराम। गला ल चुप चुप काट दिही। इही मारकाट में रायपुर के जेल में 25 साल रहे बिचारा हा। तेकरे सेती एकर दाढ़ी उमिया हे। दाढ़ी उमिया। दाऊ जी, काय 2 लाख रुपया ला देके ए सुखिया के मुंह ला बंद कराना चाहत हो दाऊ जी? तोर भलाई के कारण। आज मोर घर म सियान नइ हे, त गांव ले मोला बाहर निकालना चाहत हो दाऊ। तोर अन्याय ला देख के। अरे जीवन भर तो मैं तोर घर कमाए हों दाऊ, ते पइसा तो मोला नइ पुरिस। काहीं 2 लाख रुपया पुर जाही? हिसाब से खर्चा करबे सुखिया, महतारी बेटी ल मरत ले पुरही या। दाऊ, आज सुखिया ल गरीबिन जान के ए सुखिया पर अतेक अत्याचार करथस न दाऊ जी, अइसन पइसा म थूकथे सुखिया, अइसन अइसन पइसा म आगी लगाथे सुखिया। अरे! दरोगा, हैं? सुखिया पइसा फेंक के चल दिस रे। कहाँ फेंकी? ये कर फेंकी। चलो खोजो। दरोगा, हैं? अभी तोर अउ मोर छोड़ बीच में कोई तीसरा आदमी नइ रहिस। हाँ। पइसा गिस तो गिस कहाँ? अब पइसा ला धरिस ते धरिस कोन? ते धरेस का रे? नइ धरे हों दाऊ जी। सही कहाथस रे? त धरे रहितेंव ते नइ देते हों का? अहो, ये का हरे रे? मैं दुहूँ कहात रहे हों। मैं दुहूँ कहात रहे हों दाऊ जी। अच्छा। आप मन निकाल दे रे भाई। वाह। दरोगा, हाँ। देख, सुखिया हमर सामने कतिक बड़े बात बोल के चल दिस रे। तोर आगू में। वो गरीबिन के बेटी ल कोई हम अपन घर में बहू बना के ले आबो। तोर शान शौकत इज्जत पूरा मिट्टी म मिल जाही दाऊ जी। दरोगा, हैं? कहीं वो सुखिया मोर नाक में चूना त नइ लगा दिस रे? ये गांव के मन पोछइया नइ मिलही का गा? पोछइया नइ मिलही का गा? एक काम कर दरोगा। का काम? धर ए 2 लाख रुपया। अइसे? अउ अइसे जगह जा अउ अइसे आदमी ढूंढ के ला तो कि महतारी बेटी ल जान समेत मार दे रे। ना रहे बांस। अउ ना बजे बांसुरी। हाँ, अभी जात हों, बाहर से गुंडा धर के लावत हों। जल्दी जा। बाहर से गुंडा लाहूं, महतारी बेटी ल जान समेत मार दिही अउ 2 लाख रुपया पा जाही। तेकर ले महतारी बेटी ला जान समेत मिही धसा देंव का? 2 लाख रुपया मोला मिल जाही। अउ माईलोगन ला मारना कतिक बड़ के बात हे गा, एक लौठी चमकात हे। राम राम सत्य हे, खाय पिये मस्त हे। जात हों, दाऊ जी ल बता देत हों। ए दाऊ जी। हाँ, दरोगा। मैं सोचे हों। अरे, का सोचे रे? महतारी बेटी ला जान समेत मैं धसा देंव का? हाँ, वो तहूं मर्डर करथस रे? अरे कइयो मर्डर। दरोगा। हाँ। मगर मोला एक आध दो मर्डर के बात बता, ताकि मोला विश्वास हो जाए रे। मुसवा दे, मुसवा के मर्डर। मुसवा के मर्डर? हाँ, हाँ। दरोगा। मालिक। ये कोई मुसवा नो हे रे। त ये छुछू हे। छुछू हे। ये का? मैं समझ गेंव दरोगा। हाँ। ते मोर इज्जत ल अपन इज्जत समझ के काम कर दूहूं कहाथस। हाँ। 2 लाख रुपया धरे बेटा। धरे ना। भगवान कसम, कोई महतारी बेटी ल कोई जान समेत मार दे रे। त? मोर 2 एकड़ जमीन तोर नाम में चढ़ा दे। फिर का समझथे वो सुखिया? फिर देखथों मैं वो सुखिया ला। देखा? अरे जे सुखिया हमर सीथ ल खा के पलिस। तोर जूठा पसिया ल ओकर टूरी पीस। ते जानथस, वो सुखिया आज हमर करा बढ़ चढ़ के बात बोलही रे। तोर आगू में? अरे वो सुखिया मोला का समझथे रे दरोगा? तोला अपन समझथे दाऊ जी। हाँ? आपसी भीतर के कथों, आपसी भीतर के। अरे वो सुखिया बर मैं का का नइ करेंव रे? कइयो हजार के लुगरा ले रहे दाऊ। ए, ओकर टूरी के छट्ठी म गा, ओकर टूरी के छट्ठी। हाँ। ते आ ले ले सुखिया, इहीच रस्ता बर ले त आबे। महतारी बेटी ल कुदा कुदा के छरहूं मैं। कहाँ जाए मोर मारे बुचक के। ते आ ले ले सुखिया। हेलो, रोशनी। का होगे माँ? सुनत हस बेटी? हाँ माँ। ओ दाऊ जी महतारी बेटी ल मरवा दूहूं कहे रोशनी। जे ला ओ दाऊ कथे ना, ओला करके रथे बेटी। मैं कहत हंव रोशनी, चल हमन ए गांव म नइ रहान बेटी, कोनो गांव में जाके बनी भूती कर के जीबो रोशनी। चल बेटी चल। नहीं माँ, मैं नहीं जाऊँ माँ। काबर नहीं जाऊँ कथस ते? माँ, मैं दीपक से बहुत प्रेम करथों माँ। रोशनी, ते रात दिन दीपक दीपक लगा हस बेटी, ते दीपक से प्रेम करथस रोशनी, लेकिन दीपक तोर से प्रेम नहीं करे। अगर वो दीपक तोर से प्रेम करतिस ना, हमर घर में आके तोर बांहा ल धर के अपन घर में लेके जातिस रोशनी। ओ दीपक ह धोखा धारे बेटी। चल, ते ओकर बात में झन आ, चल बेटी। नहीं माँ। ये सुखिया, फटक के लौठी मारूंगा। तोर मर्डर अउ तोर टूरी कतल। कोन भेजे तोला गा? दाऊ जी। अउ का देही? 2 लाख रुपया। अउ का देही ते माँ? 2 एकड़ जमीन। त 2 लाख रुपया, 2 एकड़ जमीन, ए महतारी बेटी के जान ले जादा होथे का? पैसा चाहिए, जमीन चाहिए, किसी का जान का परवाह हमको नहीं चाहिए। हाँ, तोला जान के परवाह नहीं चाहिए दरोगा। हैं? एक झन ला काबर मारबे दरोगा? मोर बेटी ला मारबे, ते दुख ला मैं नहीं देख सकूं दरोगा। अच्छा। अब मोला मारबे, त मोर बेटी दुनिया में एके झन नहीं जी सके। ओकर ले एक काम कर। का काम? हमन महतारी बेटी ए कर बैठत हन, चला कतका मरइया ते। चला। चल। महतारी बेटी ल दोनों कोई संघरा धसहूं मैं हा। सुखिया। काय? मैं थोड़ा अलग टाइप के आदमी हरों वो। अउ का अलग टाइप के आदमी हस गा? मारे के पहली 5 मिनट समय देथों। कुछू खाय के बिचार हे? आलू गुंडा, भजिया, गुलाब जामुन, चमचम, रसगुल्ला। अब मरे के बेर काला खाबो? मत खा। अरे लॉलीपॉप, एक आध झन टुरा मन से अउ मिलबे? मिलबे? तोर आखिरी तमन्ना पूरा कर दूं मैं हा। एकरो बुद्धि सठिया गे हे अब। सुखिया। काय? मरे बर तैयार हो? तैयार हन, तभे त बैठे हन गा। ले तैयार हो जा ता। ये तुमन तो महतारी बेटी संघरा बैठ गे रे भैया। मैं जानत रहेंव भैया, ते हमन ला मारे बर नइ आस, हमन ला बचाए बर आए। सुखिया। हाँ। दाऊ जी कथे, हाँ। अरे दरोगा, वो गरीबिन के बेटी मोर घर बहू बन के आ गे, हाँ। ते मोर शान, शौकत, इज्जत पूरा मिट्टी में मिल जाही। हाँ। तेकर ले अच्छा एक काम करवा दे, ये 2 लाख रुपया देथों, अउ बाहर से गुंडा बुलवा लेबे। हाँ। महतारी बेटी ल जान समेत मरवा देबे कथे। बाहर से गुंडा आतिस सुखिया, ते महतारी बेटी ल सहिच के धसा देतिस या। सहिच बात हे भैया। हाँ। ते रहे तब ये महतारी बेटी के जान ह बांच गे भैया। फिर हाँ, ये गुरूर थाना में मोर दोस्त सीआईडी इंस्पेक्टर बन के आए हे, चलो चार पहर रात ल ओकरे घर रुकबो, चलो, चलो। अई देखत हस रोशनी, ए दरोगा ल एकर मारत नइ बनत हे, त कते कर गुंडा पोस के रखे होही का बेटी, चल हमन एकर बात म नइ आन, चल। ये सुखिया। काय? कहाँ जात हव तुमन? हमन अपन रस्ता म जात हन। चलो नरवा म लेके धसहूं तुमन ला। नहीं जान भैया, हमन तोरे संग जाबो भैया। मोर संग जाहू ना? हाँ भैया। ये सुखिया। हाँ। अई तोला जाना पड़ही ना, तोला जाना पड़ही ना, कायला छोड़ के हंसा जाना पड़ही ना। तोला जाना पड़ही ना, तोला जाना पड़ही ना, कायला छोड़ के हंसा जाना पड़ही ना, कायला छोड़ के हंसा जाना पड़ही ना। ये भैया। हाँ भैया। ए, साहू साहब के घर केदे में हरे गा? अच्छा, साहू साहब के क्वार्टर ला पूछे गा? आप मन क्वार्टर घलो रखथो? आप मन कैसन समझथो? ये प्लेन हे त प्लेन के ला दे दे। अच्छा। मसाला हे त मसाला के ला दे दे। मउहा चलही? वाह, वो मउहा मोर लउहा ले धरथे दादा, मोर से नी जामे वो हा। अरे यार, कुछ भी कुछ समझ लेथस। दाजी। अरे साहब मन के रहे के मकान ला क्वार्टर बोले जाथे भैया। अरे पीये के ला क्वार्टर कथे का कहत रहेंव यार मैं, हाँ। ओ रंग मन दिखत हे ना भैया। वहाँ ते। और जगह सफेद बिल्डिंग दिखत हे ना बड़े वाला। हाँ। ओ साहू साहब के क्वार्टर हरे गा। ये सुखिया। हाँ भैया। वहात भवन करे कथे दीदी। वहात भवन करे गा। कयला छोड़ के हंसा जन पड़िया। कयला छोड़ के हंसा जन पड़िया। कयला छोड़ के हंसा जन पड़िया। ए साहब, ए साहब। हाँ, कौन है जी? अरे, मैं तोर बचपन के संगवारी बोलत हौं साहब। देखो यार, हमारा यहाँ कोई साथी नहीं रहता और हमें अच्छी तरह से याद है कि साहब लोगों के साथ उठने बैठने और खाने पीने के लिए मिलता है ना, इसलिए कई लोग दोस्ती बनाने के लिए आ जाते हैं यहाँ पे। चले जाओ यहाँ से। हाँ, मैं खवैया पियैया सन लगत हों। वो दिन के वादा ल भुला गेस? का किस ओ दिन के वादा? धीरज धर्म मित्र अऊ नारी, आपत काल परखियो चारी। कहे, कहेच के, ये सुखिया। हाँ भैया। ये तोपचंद अपन आप ला का समझथे? चल वो, इकर घर 1 मिनट नी रहन। चल भैया। चल, चल, चलो। धीरज धर्म मित्र अरु नारी। अरे ये बात मैं निपानी वाले छोटूलाल से बोले रहे हों। ये कहीं वही छोटूलाल तो नी होही, जे आज मोर दरवाजा में आके आवाज लगाथे? चल, चल के देखना चाहिए। ए छोटूलाल। चुप रे, सुखिया। आ भैया आ। डिप्टी में रहथा त डिप्टी में। घर में तुम पावर बताथा। कैसे करबे भाई, मैं अंदर में रहेंव, ते बाहर से आवाज लगास ना, तेकर वजह से तोर आवाज ला नी परख पाएंव। अच्छा है, ते अंदर वाला हो गे, मैं बाहर वाला हो गेंव। ते नाराज कर लिस भैया। का नाराज नहीं करी जी? आ भैया आ। तोर बुलाई में, अरे तोर घर पाँव नी रखों रे, पाँव नी रखों। अच्छा। यहाँ तक के गिलास पानी नी पियों। अरे। भले चाहा पी लेहूँ। देख छोटूलाल, अगर छोटे भाई के सामने में अगर बड़े भाई गलती करथे, ओकर गलती क्षमा करे लगथे कथे मोर भाई, तै मोर गलती ला क्षमा नहीं करस छोटूलाल? आ भैया आ। चला वो सुखिया। चल भैया, बलावत ही का। कैसनो करके तोर बेटी के जिंदगी बन जाए। हाँ भैया। हाँ। ए छोटूलाल, कैसे आना होइस मोर भाई? ये रेंगत आना होइस मोर भाई। अरे रेंगत आ हस तेला त मैं जान गेंव, ऐसे का काम लेके आ हस बताबे? ये सुखिया आय। ये कहीं वही सुखिया तो नी होही? जेकर पति देव आज ये घर छोड़ के ये घर वापस नी आ हे। अच्छा, एकर ऊपर का विपत्ति आ गे मोर भाई? ये सुखिया के लड़की। ये लड़की है? ये लड़की। हाँ। अऊ दाऊ के लड़का। अच्छा। ये मन रायपुर जवैया रिहिस हे। हाँ। अऊ दूधाधारी मंदिर में जयमाला शादी करैया रिहिस हे। अच्छा, हाँ। ये बात ला दाऊ जी जान रहिस। हाँ। त कथे, का? अरे दरोगा, हाँ। वो गरीबिन के बेटी मोर घर बहू बन के आ गे। हाँ। ते मोर शान, शौकत, इज्जत पूरा मिट्टी में मिल जाही। अच्छा, अच्छा। ते कलेचुप एक काम करवा दे। का काम? ये 2 लाख रुपया देत हों। हाँ। और 2 एकड़ जमीन देत हों। अच्छा। महतारी बेटी ल जान समेत मरवा दे किहिस। अरे। त मारे बर तोर कर ला हों। 1-1 लाख रुपया पाबो, 1-1 एकड़ जमीन पाबो। ते ओकर दाई ल धँसा, मैं ओकर टूरी ला धँसात हों। छोटूलाल, हाँ। सोचना चाहिए। एक पुलिस ऑफिसर के सामने में माँ बेटी के मर्डर करे बर ला हस, अऊ का इही दिन बर कहे रहेस, ते जरूरत पड़ही तो साथ देबे करके, अऊ का ये काम में मैं तोर साथ दे सकत हूँ? मारना रहतिस त यहाँ तक नहीं लातेंव संगवारी। तो लाए के कारण? मैं सुने हों, हाँ। ये गुरूर थाना में अच्छा, अच्छा। मोर दोस्त सीआईडी इंस्पेक्टर बन के आए हे, हाँ। कानून के रखवाला हे, हाँ, हाँ। ये गरीब के कुछ मदद कर दिही कहिके तोर कर ला हों भैया। वाह छोटूलाल। हाँ, हाँ। अरे मैं तो सोचत रहेंव रुपये अऊ जमीन के लालच में आके ये माँ बेटी के मर्डर करे बर ला हस करके, लेकिन छोटूलाल, ते अच्छी तरह समझ सकथस मोर भाई कि एक इंसान के का कर्तव्य बनथे। जब ये काम लेके आ हस मोर पास ना, तो ये काम में मैं तोर जरूर मदद करहूँ मोर भाई। हाँ। लेकिन छोटूलाल, का है? तहूँ ला एक काम करे लगही मोर भैया। का काम? सबसे पहिली एक काम कर, ए माँ बेटी मन मार डारही करके ना, प्राण बचा के भग गे हे भैया। ए मन ला पहिली पास में बुला। ये सुखिया, आओ, आ, मारना रहतिस ते तुमन दोनों कोई ला आधा बीच में धँसा देतेंव। अरे काजल। छोटूलाल, तै तो जानथस भाई, आजकल बड़े-बड़े आदमी के लड़का लड़की शादी के योग्य होथे ना, तो पूरा नाम पता, पूरा इश्तिहार ला एक पेपर के माध्यम से छपा देथे। तो हमन ये लड़की के नाम पता, पूरा इश्तिहार एक पेपर के माध्यम से छपा देबो। हाँ। अच्छा, ये बता, हाँ। ये लड़की ला तोर मालिक देखे कि नी देखे? ये लड़की ला? हाँ। ये लड़की के सकल नी देखे दाऊ जी हा। तो काम बहुत जोरदार है। हाँ, हाँ। एक काम करबे। का काम? जब यहाँ से घर वापस जाबे ना, हाँ, हाँ। तो कोई भी हाटल या दुकान से एक समाचार पेपर ले लेबे। हाँ भैया। समाचार पेपर अऊ लड़की के फोटो ला अपन मालिक ला दिखा देबे। हाँ, हाँ। अऊ वो डहर के काम बनाना तोर जवाबदारी। अऊ एती के काम बनाना मोर जवाबदारी। हाँ। और जब तक कि लड़का ओकर पिताजी लेके यहाँ तक नहीं आबे ना, हाँ, हाँ। तब तक ये माँ बेटी मोर साथ में रही। अउ मोर एक ठोक बात ला नाराज नहीं करते भैया। का बात है भाई? ते फिलहाल ये लड़की के बाप बन जाते दादा। वाह छोटूलाल। हाँ। ते कैसे बात करत हस मोर भैया? धर्म बाप बने में कोई पाप नहीं मोर भाई, कम से कम एक गरीबिन के घर तो बस जाए। बस वही चाहत रहेंव संगवारी। हाव, हाव। ये सुखिया। हाँ भैया। इला चिन्हथस वो? इला तो नहीं चिन्हत भैया। हत, कहाँ के लेड़गी गतर के? हेमंत भैया ताय वो। आई, उही साहब है ना? त? पाँव परत हँव साहब। खुशी रह बहिनी, बड़ दिन में देखत हे, तेकर वजह से नहीं पहचान पाइस। ओकरे सेती हरे। हाँ, हाँ। अरे रेगड़ी, ओती काला देखत हस? चल पाँव ल पर, एक कन टुरा मन ला देखथे तहन बकबिक बकबिक करत रहिथे। अपन उम्र के नहीं देखतिस गा, त वहाँ डोकरा बइठे तेला देखत हे। कहाँ रहे रे माँ अम्बे की खोज? ए छोटूलाल, त तें जादा देरी मत लगा, हाँ। तें जल्दी से जा अउ लड़का, ओकर पिताजी लेके ना जल्दी से यहाँ तक आ। तब तक दोनों कोई आ। ये माँ बेटी मोर साथ में रही ना। चिंता करे के कोई बात नहीं मोर भैया। ले जात हँव भैया ना। ले ठीक हे मोर भाई। मैं जो काम कहे रहेंव, काम तो जरूर होगिस होही। महतारी बेटी के हत्या तो जरूर होगिस होही, मगर मोर एक झन लड़का, यदि कहीं ओला मालूम पड़ गे महतारी बेटी के हत्या होगे, तो कुछ के कुछ कर बैठ सकथे। एकर वजह से बहाना बना के ओला यहाँ से कहीं बाहर भेज देना चाहिए। ए दीपक, ए दीपक। हाँ बाबूजी। अरे, पढ़ाई जीवन में तोर दोस्त यार से मिलके कोई फार्म भरे रहे बेटा? हाँ बाबूजी, वो दोस्त यार मन जिद करिस गा, तो फार्म ल भर दे रहेंव। अरे, एकरे वजह से बेटा मोबाइल में मैसेज आए हे, कल तोर इंटरव्यू होना हे, तोला अंबिकापुर बुलाए हे, ए समय तोला जल्दी जाए ल पड़ी दीपक। बाबूजी, भले फार्म भर दे रहे हँव गा, मगर मोला नौकरी में जाए के से कोई शौक नहीं है बाबूजी। देख दीपक, आज के जमाना में आदमी मुठा में लाखों रुपया धर के घूमत हे, खोजे में नौकरी नहीं मिलत बेटा। तोर किस्मत ल देख, जे तोला घर बैठे नौकरी मिलने वाला है, ए समय ल अपन हाथ से मत गँवा दीपक। बाबूजी। हाँ। भगवान के दिये त हमर घर ऐसे सब कुछ हे गा, फेर मोला नौकरी में जाए के का शौक हे बाबूजी? देख दीपक, तोर मन के भावना में अच्छी तरह से समझत हँव बेटा। तोर कहे के मतलब ये है कि हमर घर अधिक धन दौलत, अधिक जमीन जायदाद आखिर का काम आही? बाबूजी के अवस्था भी कमजोर होत हे, तो खेती किसानी तैं करहूँ कथस? एला अपन दिल से निकाल दे बेटा। अभी मोर पास सामर्थ्य है खेती किसानी करे के, तोर समय नौकरी करे के, तें नौकरी में जा दीपक। मैं नहीं जाऊँ बाबूजी। तो फार्म काबर भरे? भले फार्म भर दे रहे हँव बाबूजी, मगर मैं नौकरी में नहीं जाऊँ। बड़ा विचित्र बात। अब अधिक जे नौजवान लइका ल मैं समझावँव त समझावँव कइसे? मोर तो दिमाग के काम नहीं करत हे भाई। ए दीपक के बाबू। अरे काय हो? कस वो, हमर घर में का चीज के कमी पड़ी वो? फार्म, फार्म कहिके कथस, का कुकरी फार्म खोल कथस? तोर कान बने सुनाथे कि नहीं सुना? अरे, तभे के का होथे फार्म, फार्म कही के? अरे, नौकरी फार्म। ये दाई, नौकरी के फार्म। नहीं, कुकरी फार्म। त कस वो दीपक के बाबू, हमर लइका नौकरी करी कथस? त अधिक जब पढ़े लिखे नौजवान लइका कैसे गली गली घूमही वो? नहीं दीपक के बाबू, हाड़ी के सीधा कसे झखमा लइका वो। अच्छा। ओला नौकरी नहीं करान। तब? बल्कि ना, ओकर हर शौक ल पूरा करबो। अइसे, ते का एकर हर शौक ल पूरा कर सकथस? दीपक के बाबू। हाँ। हमर लइका ना, जेला खाहूँ कही, तेला खवाबो। अच्छा। हमर बेटा ना, हाँ। जैसन पहनू कही, तैसन पहिराबो। वाह। अउ हमर दीपक ना, हाँ। जैसे रहू कही, तैसा रेंगाबो। तोर लइका हा मुड़ी भार रेंगहूं कहा तो रेंगाबे? हई, ए बस्ती के लइका मन रेंगही, ते हमरो लइका रेंगाबो। ए दीपक के माँ, ए घर में तोर नी चले, मोर चलही मोर। दीपक, ए समय तोल जाय ल पड़ी बेटा। ठीक है बाबूजी, मगर मोला 2 मिनट सोचे के मौका दे। हाँ, ये बात बोल न गा, जवान लइका अस, अपन भविष्य के बारे में से हमला सोचना चाहिए। जा सोच ले बेटा, सोच ले जा। चल, वो बात ल मैं भुलात हँव। कल रोशनी ल मैं 10 बजे बस स्टैंड में गुरूर में बुलाय हँव। चल, इही बहाना रोशनी से मुलाकात हो जही और साथ ही साथ नौकरी में चल दूँ। ए बाबूजी। हाँ दीपक। मैं नौकरी में जाए बर तैयार हूँ। ऐसे ना? हाँ। ए दीपक के माँ। हाँ दीपक के बाबू। दीपक जाए बर तैयार हे, एकर बैग में सब कपड़ा मन ला जोड़ दे। ले ठीक है, तैयारी ला करत हँव। दीपक बेटा, जाबे त जात हस गा, जाते भाना एक बार जरूर फोन कर लेबे बेटा। ठीक है माँ। मोर माँ के ममता मार दे दीपक। का बात करथस दीपक के माँ? अरे लइका कोई सबर दिन बर जात हे वो? अरे लइका के नौकरी पक्का होन दे दीपक के माँ, ट्रांसफर करा के अपन गांव के नजदीक बुला लेबो। तेकर बर तें चिंता करथस? माँ, बाबूजी सही बात ला बोलत हे वो। ले बाबूजी, मैं जात हँव गा। ठीक हे बेटा, खुश रह। ले माँ, मैं जात। अरे, समय तो बहुत ज्यादा हो गे। मगर रोशनी के कोई खबर नहीं हे। खैर, कोई बात नहीं, लड़की के जात, काम काज में थोड़ा लेट हो जाथे, ओकर घर डहन जाके पता लगा लेथँव। घर में तो ताला लगे हे, मगर रोशनी के कोई अता पता नहीं। कोई बात नहीं, पड़ोसी भैया से पूछ लेथँव। ए भैया, ए भैया। अच्छा, कौन जी? भैया, मैं दीपक बोलत हँव गा। अच्छा हाँ दीपक, का बात हे गा? भैया, ए सुखिया के घर तरफ गे रहेंव, देखथँव कि घर में ताला लगे हे। ओमन कहाँ हे भैया? अच्छा, सुखिया अउ रोशनी ल पूछे दीपक? हाँ भैया। सुखिया अउ रोशनी ल गुरूर के बस स्टेशन में देखेंव जी। का बोले भैया? बैग वगैरह पकड़े रहिस साथ में, चेहरा से एकदम उदास लगत रहिस यार। लगथे भाई कहीं घर छोड़ के जात हे ओमन। मैं समझ गेंव। हो ना होय मोर बाबूजी के चाल हे, तभे मोला नौकरी में जाय बर भेजिस। मगर वा रे पगली, अरे जाय से पहिली त अपन दीपक के ख्याल कर लेतेस। का इही जगह में मैं तोल मिले बर बुलाय रहेंव? अउ इही दिन बर ये सपना ला दोनों झन मिलके सजोय रहेन? रोशनी, अरे जैसे बिना पाखी के पंछी जमीन में तड़प तड़प के वइसने तोर बिना ए तोर दीपक ह तड़प तड़प के अपन जान दे दिही रोशनी। ते कहाँ हवस रोशनी? आ जा रोशनी, आ जा रोशनी, आ जा रोशनी। सुन तू दीवानी तोर दीवाना तोर बर तरसे रे। एक झलक तोला देखे बर मोर नैना तरसे रे। एक झलक तोला देखे बर मोर नैना तरसे रे। दीपक, ए तो दीपक के आवाज असन लगथे। कहीं मोर धोखा तो नोहे? नहीं, अइसन नहीं हो सके। दीपक, आज मोर माँ के जीत के